Za TV re wuyu gambi na ra cude no khain tao, sao myo so gi yau yo kun se na shung. Na chung me mung che duno akho re lodun cam re ngo za lo zo cun phaulang no dolum kyo yan song gi lo ze ngai. Na gu kyo ne lodun cam ma gi cukhai ra lodun, Munggu Phaungsen jo go me lau chug cam re lae yu ne akhang dam bi wa lodun ye Phakan me ana sen gi shumbui me mababo loza lolam byam ga mo khu ra lodun cam re song gi lo ze ngai. Tao mang shang lo gidab KIA aso 3 dam mo aso 27 dab sang jo go ulang ba wa Mang Mung Khaung wagaung, April 15 ba ne nesam khyao yo wo ngo se ngo kho re myang gi phung ge re KIA ye gi phung cam bom lam bao gi khai pue pue ra akyo wo ba ra. Myang gidab tam ma 88 khu me gi ga mo bi se khu bo ra gi phung cam wagaung awae yen khaung gi du su lasab lo ru me KIA ye gi phung cam bom lam bao ra akyo jo ru ngai mo, e ra gi pue me myang gidab shai me ten de ra akyo jo ru re wo ba yu ra. Myang gidab kyo mun wagaung lo de gi wo byu gi re gidab kyo khe zau yu mun mi kya ra akyo cam re so mun wo ba yu ra. Lae lo wa du no kho me re e ra jo go khaung myang gidab gi gi ga mo yo kyo wagaung awae yen khaung gi du su lasab lo ra akyo jo ru sam ga mun khaung myang gidab kyo yan re ma gi gun gidab shad gi ga mo dae ra akyo gi chi za yo zo sho cam tho le yu ra akyo zoe so na ru mo gi khai pue dazam mathang pue na ru ngai. Se mang Munggu Phaungsen jo go kho me lau chug cam re Munggu Mang Hai Munggyo wakhan kham kyo yang ha mang kyo tho le aung ne akhang dam bi wa akyo wo ba ra. Shara Mang Hai Munggyo wakhan kham re April 11 ba ne me dam phung ngai yang re lau chug cam re le fun nhai, April 14 ba ne laha asu ya gi kyo yang tra wa akhang bi ru ngai ga mun Munggu Phaungsen jo go me lau chug yo zoe so na ra mangbyu gi ta ru me wo ba yu ra. Ano wo Munggu Phaungsen jo go me lau chug cam za me ngai Cuku Bang Sae jo go ye gadao cun lang me wagaung khaung me lau chug cam re Mang Hai Munggyo wakhan kham kyo yang le fun na ru ngai. Ana re kyo wakhan kham dam phung bi ru mo Munggu jo go me gaphun mangbyu gi ye wabyu damyu wa lau chug yo me ba na zo mo go dam zoe so na wa akyo wo ba ra. Ha mang su ya kyo yang Munggu Mang Hai wakhan kham re ko we na bo ra mathun pig pig ru lo ta khe, je myun thun dam phung bi ru ngai. Jensan jo wakhan kham re lae lo wa 2021 thun lo ge me mo dam phung gi pig gi gai na ru mo lau chug we gadao ze yo cam re myang sa go tho le aung yu ra akyo ma jo ga mo so mo ta ru re lao byo amun sung gyo do ru ngai. Phakan jo go me ana sen gi shumbui me mangbyu cam khare gi shumbui me mababo loza myang gidab re mo ngoe mun lolam byam ga mo khu ra akyo zoe so na ru re wo ba yu ra. Lolam byam ga mo khu ru me myang gidab kyo ci zoe so ra gi shumbui re mo ngoe ra akyo, KIA, PDF, NUG cam re bon thod ra kyo mangbyu re ci o she ru me je yang aung mya kyo go ne dao ye gi khai pue khon ngo me aung mya kyo go ne dao lolam byam ga mo khu ra akyo zoe so na ru re Phakan me wabyu ta yao ta ru me wo ba yu ra. Phakan jo go lolam byam ga mo khu ra akyo re ko tho me gagae lae byalam dayo je ye khisu mun jab rin jui mun lolam byam ga mo khu ra akyo zoe so na ru ngai ga mun so mun ta ru me wo ba yu ra. Phakan jo go me myang gidab ci zoe so ra gi shumbui me mang wo lo mo khare maba bo ne dao ye gi shumbui me myang gidab re mo ngoe lolam byam ga mo khu ru me, babo ne dao ye gi shumbui majoe shi me tung khe chung ken ra akyo ja dang chung yam khaung sa ken khaung tung khe cam chung te ra akyo zoe so na ru re lao byo amun sung gyo do ru ngai. Tao myan lo the kyo lodun ho ru che me tung no wa lodun re teng gyu na ra ni phu mu na ala yau yo hun se na shung.